Ko e afiafi ne afi ne kamata e tau fakaakoaga ke lata mo e tau puhala talaga tala mo e tau alaga tala ki faga moui he tau fuata. Kua hafagi ai mo e tau kupu fakafeleveia ke fakakite e tau kakano ne kua fakamatapatu e tau fakaakoaga pehē nei. Ko e onoonoaga ke lali ke fakakite ke he tau fuata e mahuiga he tau fakaakoaga pehē nei, ke maeke ke fakakite e tau manatu ke he tau matakupu mahuiga. Ke fakaaoga ai foki e tau alaga tala, pihia foki mo e tau lologo, mo e tau koli, mo tapiki mau ke he tau aga fakamotu, ka e fakamau hifo foki e tau tala he ha tautolu a motu. Ko e tau fakaakoaga nei, ne kua fakatupe ai he NTDC, mo e taha matakau ne fakahigoa ko e Youth Visioning. Kua hoko mai pauaki e taha pulotu, ke lagomatai atu ke he tau fakaakoaga nei, to fakahoko ai ke he tolu e faahi tapu. Kua fakatoka ai foki ke fakahoko ni ke he tau magaaho afiafi, ke lata mo lautolu ne kua gahua ke he aho, pihia foki mo e tau fānau aoga. Amanaki ai ke fakaako ai ke he tau puhala tohitohi, tau puhala tohi tala, mo e falu mena foki. Kua fakamatapatu e tau fakaakoaga he faahi tapu nei, ke he fale he tau fuata i Fonuakula.